ننا بزگل شوان نا مٹف، جہان اٹ گدان نا مٹف۔ ٹھیک، ہاں۔ تیٹی تولن۔ کان داسہ گدان ٹی تولن۔ چلو، او۔ اچھا، مزہ ءِ، تیٹی برک، برک سر، تیٹی۔ واہ دی واہ۔ چمپلات کش۔ برک بر، سر داکا تول۔ ہاں۔ او دادے مچہ بڑز کیرے کبو روشنی مرے تاکہ۔ ہاں، واہ۔ مچہ گڑا آ بابو بھائی۔ دن تور دادے۔ اچھا بھائی، ماشاءاللہ گدان ٹی اینو تولوکن اور انتہائی مزہ بننگ ٹی۔ پین انت حال جوڑ ٹھیک ٹھاک؟ اللہ نا کرپی خیر، ٹھیک ٹھاک۔ ماشاءاللہ گدان ٹی تولوکن۔ نما بھاز منت وار کہ ننا ثقافت ءِ اجاگر کننگ کہ، ہائی لائٹ کننگ کہ، تاکہ بروکا پوسکنا نسل ننا دا ثقافت ءِ، کلچر ءِ مونا پروموٹ مرے، کل دانا شناخت ننا گمگار مفس۔ جی ہو۔ نما ننا باوہ پیرہ نا رسم آک ہندادو، دا گدانے، دا لالٹین۔ داکان مہالو دنیا سادہ اسکہ، اے چمنی پائرہ تہ۔ ہاؤ۔ پدا دا لالٹین کرے بس۔ اینو جی ہو۔ پگہ جدید دور تیٹ خنسا انتان انت کرے۔ چائنا نا دنیا نا سمجھاس کرے، پورا دنیا نا مارکیٹ آتا قبضہ کرینے۔ زیبا سجائفوک ءِ دا گدان۔ بس داٹی انت انت خلکنو رے؟ دا پھلو نگار آ سمجھاس اچھا، دا جوڑ کرینو۔ چھٹو جوڑ کروکو۔ ہاؤ۔ سمجھاس دا کرے، بلوچی چراغ کشیدہ، مارے، دا بلوچی نیاڑی تا کشیدہ۔ لباس آک۔ جی ہو۔ او داخہ زیبدار جوڑ کرینو، خوبصورت دادے جوڑ کرینو، بالکل۔ بالکل، بالکل۔ تو یقین کس۔ دا کونٹ کرے پارہ۔ دا کونٹ آ توسن ہاؤ۔ مینو۔ او دا کرے۔ ہمے کونٹ ہاؤ۔ چائے دان آک دا انت تھرماس پانہ تا اینو پگہ۔ ہاؤ۔ اور اے گڑاک اخس او بھی ثقافتی ننا گڑا او۔ دا ہمو برام تیٹی استعمال مریرہ۔ جی ہو، دا دادے نیاڑی دافتے انت پارہ دادے۔ اگربتی، نگار، اگربتی۔ نگار۔ ہاں، او۔ نگار۔ صحیح، صحیح، تو صحیح۔ دا شنتہ دادے کرے پانک۔ اچھا، دا شنتہ، دا کین شاغرہ؟ دا ٹی نیاڑی تینا پرسنل جاگہ استعمال مریک۔ ٹھیک ہے، نیاڑی ٹھیک ہے، گرا، ٹھیک گرا ہے۔ کوئی لفٹ، کوئی لفٹ۔ بالکل، بالکل۔ تو دا ڈس ہما جوڑے؟ بالکل، اچھا، ولدا دا گرم مریک، ولدا یخ ٹی تو ہرا کہ انت پارہ۔ سر دا پھر مریک، دا بالکل کرے، چٹو کپک۔ ہاں۔ دانا خوبی۔ دافتے گندار پارہ؟ دافتے گندار پارہ۔ اچھا، دا سیڈ نا ہرا کالم آک، اوفتے انت پارہ؟ دافتے پارہ پیدل۔ منج، منج پارہ تا؟ منج پارہ تا۔ منج۔ اچھا، دا کہ ارے گندارے تو؟ دا گندارے جی۔ ایلو دا سیڈ آک، دا سیڈ آک بدوکاکو تا؟ جی، بدوکاکو۔ اچھا، دا سیڈ آ پھر بف دادے انت پارہ؟ گڑگیس۔ گڑگیس پارہ تا۔ ماشاءاللہ، نی بے با۔ ٹھیک ہے۔ دا مس گڑگیس۔ اچھا، اے ننا ہم شون سر۔ اچھا، ہم شون ہے۔ غلہ، غلہ غاتے با، پھگاتے غلہ جتا کیرہ۔ ٹھیک ہے۔ مچہ غلہ فاش مسکہ، پھگا کنارہ، پدا ڈھلی پائرہ ایلوئے۔ ہاؤ۔ کہ بیٹ آن بروسہ دا، بیل آن بروسہ دا، بڑزا ارے، صحیح۔ چھرک ٹی گڑا جتا جتا۔ تو داسہ داسہ فن اسے ہر، ننا نما کباش آتا ہمدا پیرہ۔ غلہ جتا کیر پھگان۔ اینو گدان ٹی تولوکن مسترا ننے زمانہ یاد بننگ ٹی باوہ پیرہ۔ ہاں، بالکل۔ تو دانا خوش قسمتی ءِ، دا امپل ڈاک اسو ننا کہ اراڑے لشکر ہناکہ ہموڑے گدانے خلکرہ، ٹھیک ہے؟ خوش اسو۔ اینو نن توسنن ہمے یقین کیس، بالکل، ننے ہمے جا، ہاں، بالکل۔ تو خاص کر چنکو نوری بھلو سو کرے، بالکل یاد بننگ ٹی نا باوہ پیرہ ہندا اسکہ۔ واہ، واہ۔ ظفر، خوشی بنے۔ یار ہمو گدان کونٹا تولوکن ہمے شعر اسکہ، اودے خلک بھائی۔ ہاں۔ بسنن مشا رہٹن نن گدان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا۔ بسنن مشا رہٹن نن گدان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا۔ گدان ٹی نن زیبا و تولونک، تینا ثقافت ءِ زندہ نن کرونک۔ واہ، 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 واہ۔ نن گدان ٹی پاوہ تو تولونک، تینا ثقافت ءِ نن زندہ کرونک۔ بسنن مشا رہٹن نن گدان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا۔ گدان نا مونا ہر خوڑدہ دغتے، لیکو اینو پانہ مست ئنا زمانہ نا۔ گدان نا مونا ہر خوڑدہ دغتے، لیکو اینو پانہ مست ئنا زمانہ نا۔ بسنن مشا رہٹن نن گدان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا۔ کوکڑ خمب ٹی چوری تے کرینے، مورو تینم ہو بوڈک خلیرہ میدانا۔ کوکڑ خمب ٹی چوری تے کرینے، مورو تینم ہو بوڈک خلیرہ میدانا۔ بسنن مشا رہٹن نن گدان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا۔ شاہوانی پائک شوان تے تو ملونک، خلقی و نن شئیر اس اوفتے بنفونک۔ غلام رسول بس پائک شوان تے تو ملونک، خلقی و نن شئیر اس اوفتے بنفونک۔ عطاء اللہ پائک شوان تے تو ملونک، خلقی و نن شئیر اس اوفتے بنفونک۔ بسنن مشا رہٹن نن گدان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا۔ عمر پیر شاعر لگانے پورا، ہاں، پورا ثقافتی۔ مسترا وخت کرے استا کرا بس۔ ہاؤ، باز، باز۔ باز۔ اودے پارے بشینک۔ بشینک، ہاؤ، ٹھیک ہے۔ دا سمجھا کرے، نسخری نا وضعیت کرے، نو تھنا۔ ایرا گرم مرک داڑے، ہاؤ۔ اصل نما باز باز منتوار نن عزت تسرے۔ گدانا ٹی توسن اور پوسکن متکن آ گڑاتے۔ باز مہربانی۔ زبردست، عطاء اللہ بھائی۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ زکریا سلطانی صاحب، دا کلچر تو ثقافت تو بھلو نا محبت سرے نا پروگرام آک چلیرہ یوٹیوب آ۔ تو نا بھاز نا منت واری ہرفنک، نی بس محسوس کیس تیرا ثقافت ءِ، تیرا کلچر ءِ، دا گدان ءِ، دا ننا ہائی لائٹ پورا دنیا ٹی کری کروس۔ نما منت وار نا ٹیم بھاز بھاز منت وار کہ دا گڑا خواری کریرے، اسل داخہ جوڑانرے، دا نما ننا اسٹوڈنٹ آکو گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول بازگیر خضدار نا، دافتا بھی بھاز منت وار، اوفتا ٹیچر آک اوفتو محنت کرینو، او دا ثقافت ءِ مونا ایسنو، عطاء اللہ بھائی نم بھی تو اوفتو مدد کمک کنرے۔ تو انشاءاللہ نن کہ ارے تینا ثقافت ءِ پورا دنیا ءِ نشان ایتون کہ ننا ماضی دہنے اور ننا ماضی بھی بھاز خوبصورت مسنے، حال بھی موجود ءِ۔ فخر کینہ تہ۔ بھاز بھاز منت وار، منت وار۔ عطاء اللہ جان منت وار، بھاز بھاز منت وار۔ ادی جوان ہو۔ صحیح۔